Kalembo ade coba e, kan wa'u wali lao re. Ake pesan kande e. Ake pesan kande labo te pucu. Tiara. Tiara. Masa Tiara? Enggak, serius. Ndak cihi. Pes poro. Cara apa? Orang kayaknya. Enggak cihi, iyo ita doho ke. Ya, ke kan ita doho. Dua me. Enggak, ita doho kayaknya. Cihi. Lol. Salah orang apa? Kami mau maaf, Kakanda, hanya prank, ne'e coba kai ta. Yo, aka lenga doho kan untuk tadi ya. Maca dong doho. Ya Allah. Oh, gagal nih. Pai nyambu to'i si, ita doho sato'i re. Ake ru'u ita doho lalo ke. Ya. Kan mau ke ni ke. Saja enggak kah mau bantu. Ya. Ake lenga doho. Iyo, sara'an ede. Atau gabung aja ti bune. Oh iya, ndede. Iya, lembo ade ke ti capo tante ke. Atau kan video nde sato'i re ti bune mada doho prank anu. Iya. Are ti bune na mada doho upload, ndede maksudna. Ya. Iya, kalau wati si, wara kok. Pakai masker kah? Iyo, wara rau ta aka sebuah kamera, Kakak. Ti bune na ya, mada doho upload aja ya. Iya. Oleh, oleh. Nda, pede re sensor aja ni, ita doho re sensor aja. Jangan, jangan, jangan. Ini rumah. Oleh apa? Bentuk kuning mada doho. Ini. Ari soalnya kanto ita doho re. Penana'e, gabung Penana'e, Rabangodu, Penaraga. Emang itu apa, apa? Emang itu. Bune tuh dah? Prank dong. Iyo, prank romo. Apa tuh? Apa coba, apa? Bune? Nda wara. Pokoknya video-video makalai ni. Cuma akhirnya dua hari ake ampo ja mpa'a wea prank gitu. Ta ti bune Kakak ya, mada doho upload ke ya, kan. Yo. Jangan. Jangan. De, iya, Kakak ndede si. Mada gabung aja lah, lenga doho. Iya.